Digga digga intiri bonne mese no Kafatse televizhina ayidosondo. Kafatse Mashqare xooma intiri digge imire xooma kadise yezon yeke yeke worya am oyna bitana Admas Petros da tana abti duniti. Mashqare xoomis meesire woyne diqa isse issendi faynale zorane habte baare elqako imen. Wobis um'i woddos geytiri phontsiriko wosako obsen. Dakako hayboto. Kafatse dambe addarashe qaren faynale tose sumi boqe gannende dirisane domisbako diggen woyishti Iyesusi firqe tosa gaynna bikko Debub yafa wodhos atsende kilile nantine aqisane goshe biire halafmazi naazi Masresha Balachikko nu kuchiqa hinza kesi beshe enta eqen nu taate zawudane ute zufanane woyen nu sheni kadiseren nu meesisosi Mashqare xooma kadisen goliri yekisen yezi hashshu Mashqariri bonishti yezen. Ere madireki wobis naage bokkane habti buuna gaatse bokkisi nashi Kafatsa medhisen woben dine de'en atsendi initi den atsendibe iyezi ere sumi wobe biire halafmazi Dokter Asrat Gebre Mayramine naabe dirjite xaafe keete halafmazi naaze Asayine tatisen sanada giddisa zorako ga'en. Ere num'i nuri elqa imin xoomis meesisiri woyne diqa naazi Dejen Felleqine artistazi Addis Morkurine baare elqako imen. Arabo oshoren Mashqare baara gamma Xaaratsirko ente laameta. Mashqare baara gorti Xaarats ente laameta iseren inzano woyen denno babenden mazaza sumos maza deen. Mashqare qaren baga chakerki baza dena babaza baqi woshi baza tuchi feshi woshti woy ba ente maara suma baaben buqe gannan eqatsen kaashatsen den itsir suma ima ba enta bes itsin za laamiti lu'en de nu aben den sina den antsa qazaren nu wonerazene nuni Bedhatsene Xaaratsene issa woshti iskode gol baabi nancha ine nancha abti diqi abti geyti itsko nu naeba nuko itse naeba. Nure nabte shiti issa woshte nendis itse barisante nu kabbarsiri abse gaatsiti kabbarsiri nu wonneri nu gammere besha nuus maadhisos manka denneza. Antsumza Kafatsane Xaaratsane habti barbara feeshos xooma yeza itsinde xooma Mashqare xooma bezoseri nu gamma dantos dendeko keeze. Sige atsendise boy kiccisi iskodo golga adirashi tsentosti bada ba erta denes tosti wursi barbara isoshti itsen feshi maadna dida besi itsen feshi seri besha nu bo sere nus gaqnsos. Xoomi Mashqaris bey seren baare elqako iya wottun utisen. Den wobendis nu gosha inqa mamele soshe boqa woqe beqendis aro shilagoshe woba doqe ira nu rodos iyeshes. Haphi kiccisi yare antsa baari nu kabbarsi habti nu sibsaba manne besha yekisus manka dendiza sinere nencha kayeza goshisne kiitisne ente baarisne haphi isse gol kabbarsi sirata kayeza sina denera zane baara baqa bezane waanne baare tosun baqatosti issine nammuseren azane baare manka baqatosto bisi antsa ona bantsa wobe manka woccashitosto serkayeza sina deneren antsar wobe manka den antsaren taatnaze worqa antsa inza jaqi aminen woshe boya. Nuri Bedhatsir baqa kayeza indo nu habti den kicisane nus gammes issa woshi umpese taatabe iyeshes sina deen itse gishen qaza nu babe Xaaratsen taata sonyendi taata dulenden habti inza iti deen sirata dennera goleri cade qanen kodone habti ti caditi habti ti gaatsiti woshtes boka dennes taarike gorti dennes nu nababbo sorin be enere nu baben dimesen dindur zorosel qaren endi dennere goleri endis issa goshi umpane. Era azane anten sin enten erqa anten tenes yekisose manki qay waanna woshti yer issab. Nu atsirta obsose wosa woba eseri besho ontsanaze calka zufa imaseri fatsmaka in denendis nagoseri fatsmaka bakatsa nagoseri atsir qaza ontseri ontse jufa calka imasere gori tamen gudi kaysko shencha tama qarmay. Woba denes godda isko shencha cile micha toko shencha diqosh micha wotin kama marendis digisi inqa tokki eka nagi tokki kama patso shenchane yekeke ga danesi yana umbi koyti keta gixiri ni nam qaro zendi mitsa dobi ganchisko shencha gada innes korsha innes ze'a innes dobi tunki wodqo shenche wosa. Ta haaththan diro obis karako, onthis inte wobane, inte kuya onthis naaginte, beshshon sere gori inte boqi boqi deeners kayskenti, yekeri woy booshencha, nu bey nus gaaqnso shencha, nu bey nu dido shencha, deen boqon boqi boqi deenen shi, oshkin qash deen, bunnanti deen, meesha gabajibon deen, shaashibon deen wobis, onthis naago shenche wosata obsos. Wobisi hizba naago shencha badaniqa, wosako obsen. Woba athe nayri wobe zer katheza. Woba athe nayri katha ushtish mikna man kazane. Woba doyqi ira tukus. Woba doyqi oya oytu seren athe na shifa woshi dos. Wobis onthis laaga nu gammerir giddeteza. Gammerir giddeteza. Anza ta anza afila maytka doyqi arincha tasum, tasuma doyqi. Afila qazata maytena ta kenen incha woba qazan nu ganchis takkos qiiciqa issirazan wobeza. Ere goluru wobis oonabko, aynako, meesabko, onthis laagir izira laafneta deeneza. Onthis laago shereza. Woba kayqi keeta gixgeza. Woba deenere golur, wobi qa mitha tuukan keeta gixos. Wobi qay abza tuukus. Miya may deqisiri, nu miyen dis qaamiri, nu miye katha ga'iri, a koyto, abza koyto sere golu woba deen gol tuukuseza. Hari beedathe, kafathe mashqare xoomshi nu keeze sigendi, habti gicite, keeze bersan de peeshos xooma, beshshe gaqna nura issi sanena gori, nu atha, cocciqay wooner deen, shaashiqa kaytiner, bunnanti qay, gamme qabereni qay woonen dantha, his be'ir woonere gori, nu atha gammet deenendine, nu atha sekin oshkin deenendine, atha gorti deenendiri, onse xooma, azak nu bonen enchantiri, inti bono shenchane, onse gaqnane, onse dida intir kalso shenche, wosata obsos. Eren gamme, baare, yeti bori deen athendiri, hashshu diggen, mashqare xoomiri bonishti iyezi elqako, imen. Mashqare xoomane habti Bongi katamiko, yeke yeke boken, faanale zorako ga'on peeshen. Erine habti, boqiqa, obtate boqiqa, tuuken athendine habti zorako ga'en. Attum dorcay qadakako, hayboto. Mashqara nune sumane dambe diqe sumi beshi qay wotn yeqennesko arsisembe. Mashqare xoome irta woshtenencha mashqara salamane abti eese elqe qaallen faanale zorra Bonge katami qarroy de'ennesko arsisembe. Zorre gorti qay Bongi katame dambe bokendis elqe sumi gawoshencha bokane kabathe wobis laago shencha Yuniskikko xaafisi sa uchenta bono shencha deenesko arsisembe. Zorre sumi tuuken nabi debube hoyaba wodhos qatn piye athende kilile mikitile irse mestedadarazine goshane goshe xaafe keetn tooy halafmazi naazi Maasresh Balachikko kabathe taate zawuda woshti kabathe te laame xooma xoomso shencha woshtenere gori hashshu qaqntishti eese elqa obsennes arsisembe. Kabathe inte laame xooma onthen diggen kiititi hari bonthenendisko galatathi hari qay wotn eqqo koshencha onthe kiita kiitito shencha bonnoses baari qay wosa obsembe. Bungi katama katamte nerqay beshshe phade enta paadisennesko nashathi limate irtendisko wotoshencha bonnoses elqisembe. Mashqara kabathiri yeri kaden gaanne damben abti paadiso shencha Yuniskikko xaafiso shencha kiititiri bonnose athendikko bokka imi kiititiri bonnoses arsisembe. Kabathe zooni waanne astedaderazi naazi Indash Kabbadi baarencha mashqara xoomo seren inzatu tukkade de'ennes woshi xoomso shencha anthe enta daaka antantha issenta xoomisennesko arsisembe. Tophiye haaxe eka wurennes Kabathe taate zawuda woshten woshti Kabathe zooni anthenten woshtennes bo'oseren beshshe ga'a arennesko naazi elqisembe. Kele bune baara keze beresebendi habti meesi feshendes Gobi woradako nashen. Keze beresebendine habti bahilane dambisi aakisiri elqa um'i kititi deenerisko utisen. Gobi worade taate danska tuken worire Ambay Gizaydan qadakako hayboto. Kafathe zooni Gobi woredi 2018 Tophiye laame enten Kafatha, Xaaratha, Naaya yeri isse gol woshti keze berendi ithi obsos xooma. Xaaratha inza wotn woshti eqen atha dendako hantha Kabatha, Naaya, Xaaratha iyeri habti ente kelde bune baara Gobi woredi 2018 Tophiye enten isse gol woshti obsos baara Gobi woredi Shashi qebeli naazi Tekile Luti iya nashen. Sin inzako Kabatha, Naaya, Xaaratha iya keze berende habti ushi ma'i habti barbara amiti zamiti nu de'en atha dendako, sin inzako Kabatha, Naaya, Xaaratha iya keze berende habti ushi ma'i habti barbara amiti zamiti nu de'en atha denda anthako are baara 2018 Tophiye laamte baaren keze berendi isse gol woshti ithi aniskari obsos baara iyezen. Gobi woredi de'en keze berendi Xaaratha, Naaya, Kabatha iyeri bar de'en dambe mayta mayti baritos baara woshtanne issinen Xaaratha ba damba besiri yekeke mayta mayti yisha tayi xaxi miye gonga tayi shafira derti sela bali xaxi poxa dampi gija mayti bora ma'i. Mashnandi qaza foxa gisti goya tayiko kuchiko kankara derti gija borken mayti toy sela woti gija toy shushi onsen aken bar de'en dambis besi baritos baara Gobi woredi mashnandine an'andine mitikile xafe ketni alafmazi Melaku Mesini iya nashin. Gobi woredi Kabathe ente baare iyezanne nuni sina keze berendi isse gol woshti onsen diggen nuni ente laamte baari bonembe iyezi isse gol nur nura woshti encha nus enti enti bonthe iyezi sunqiti habti ma'i geza dagiti diriti isse gol barbara obsanne qana 17 Xaaratha ba ketin, Naaya ba ketin, Kabatha ba ketin ami ba na'ane ba komta iyeri qaza isse gol obsos baara iya nashen. Ithi baritos baara gacha goshi dara goshi kelde buna shomaqa bunanne dare biren miye mantha barbara gombiti qoshi eboy baare qexe saten acha shuki barbara qirca qobxiti ketin ebami ma'i dare geza maxenabs na'a babi ina iyeri isse gol ushi wosi qayi ithi bochos bocha de'ennes Gobi woredi Shashi qebeli naazi Tekile Luti nashen. Gobi woreda adisa izi qarroseren nus keze berendis omphathi Xaaratha anthako Xaaratha wotn eqennes anthako zorgari tamarskari nuna wotn eqosendis Bilxigina woysheren nur guthennes imgari diqe boka zorgari Xaaratha wotn eqene iyezi Gobi woreda minskari omphi Xaarathane iya habti de'embe iya arsen. Inze wodiye Xaarathako kaaye, Naayako kaaye, Kafathako kaaye barbara dant keren ortnishi yinza taata gaakki sharen nu wanca nu seela ize wombera eri yinza kayeqen kayeqennes hantha wotkasha tuuka wombe iye seren nu hantha haniskari nu geeza nu maadone keze berendi miicitkari kaaskari ushkari 2018 ente laamite baaren nu obsoseys nantinen qaza haaxis aarara margi woshshoba iyezi nu kootisi de'eneren antha Abbayis Tophiye meesen nu haaxis margi omphi xille haaxa aththiri obsi nuuri nu bulxa karten nuuri woshi nuuri besa nu haaxas qabelikko hanisa ga'i kaaskari miicqari haniskari Mashqare baaren Abbayis haphathi kaaskari miicqari obsos baarabe iyezen. Hanxako kelde bune baara nu obso seri Xaarathis Xaaratheskay, Kabathis Kabatheskay, Naayis Naayeskay suuris haphi nu sheni ga'i isse gol Gobi woredi nu baara baariti obsos baarabe iya nashen. Hanxako Kabathen Kabathe yemene shaddiye Mashqare baaro iyezanne nu Xaarathe Mashqare baaris kelde buna kelda bulntanne doga shomaqa wombe iyezanne shomaqen doga Mashqare baara bonen bezi nu baaritos baara iya nashen. Kafathe inte laama keele bune xooma diggen xoomisi obteners Kafathe zooni Gobi worade dambane isporte xaafe keetan nashen. Attum Dorcay qadakakko hayboto. Datni boqa wonse ishka wonsaka. Kabathe zooni Gobi woredi 2018 inte laame xooma diggen wonthen xoomisennes elgisembe. Kabathe zooni inte laame xooma kelle buna xoomise xooma obtennes Kabathe zooni Gobi woredi dambane isporte xaafe keetin toy halapmazi naazi Gaashi Keeti aarsisembe. Kabathe inte laame Mashqare xooma diggen wonthen bonishti ezi nashennabi naazi Gaashi Keeti nashathi baarqay wursennes elqa obsembe. Madirka tosen pirqennabi Gobe woreda aqso sabi naazi Taaraqen Taaddasi nashenneri wonthen diggen Kabathe inte laame xooma Gobi woredi de'en keeze beereseben di bonishti eese elqa obsemben. Nante sha'ane tanthan endirse Tophiye enti Kabathe ente laame xooma nuni xoomoseren beshe ente ninza eqen Kabathe taatnazi ga'ose zawuda woshtennes Kabathe zooni woshti woy Kabathe maabereseben diri woshtennes bo'oseren beshe boken gaan'a bonthennes arsisemben. Kabathe ente laame xooma omsoseren ise ente gorti wobde wodiyendi de'ennesko nashathi inde wodiyendikko gosha goshe wodiya woshtenere goli gosha wursathi oomose xoomabe ezi nashenben. Kabathe zooni Gobe woredi Kabathe ente laame xooma Kabathe zooni Gobe woredi wobencha wonnabi Kabathe zooni Bilxigina partine politike bokki halapmazi naazi Taakkeli Taammiri nashenneri Kabathe zoone gorti qay yeke boken yeka woshtenneri den boken bestoseri keeze beereseben dikko issa woshti xoomose gori beshe boken nuusko maadhisoses nashenben. Gobi woredis bo'oseren Kabathe zoone gorti de'en woreden dishiqay yekitenneri Kabatha Naaya Xaaratha yeka yeke Meenite beereseben dikko issa woshti do'ose woredere goli Kabathe zooniri onthe cora woshten be ezikko nashen be. Daaken nashen nabi naazi Taakkeli nashen neri Gobi woredi de'en gaanna Kabathe zooni de'en woreden diqay boshshe gaannakko dene aththe wolqakko eese elqen nashathi anthako aththe wolqa gaaththi toshencha hare gaanna kiite sum peesho shencha bonnoses baarqay wosa obsen be. Irise mestedadera Dokter Injiner Nagash Waageshi Ayroppane hafte Tophiye Finlande ambasaderane hafti zorten. Erenko kice kesen Ayroppe haftisen dambe wobisi dobi kaysosi naagise melane melise giddise dambe kiite sumi fesho shencha elqako utisen. Wore atukenere kilile taate dans qabe dakako hayboto. Gamme kilile sheni buuna beshsha mellos iyezi ba ilqis bagisen irise mestedaderazi Dokter Injiner Nagash Waageshikko endiqa qatne mileniqa beshshe hizbende aqa buune sumi kadenerisko utisen. Onthizi mellos goomate buunisi kaali Awuroppe gabiri giddisiri kilile taata kititi denersko utisen. Iye kadispakko kilile sheni yekisen woba xaafisi um'isiri hizbende kadisen woba haftiseneri goleri ere kesen dambisi kiite sumi yesta feeshiri irtabe iyezi elqakko gochiqaysen. Hare dambisi kiite sumi feeshiri tate boken xalmisiri doomisen buunane um'isen golendisi yekisiri kiititiri Filande boqe taata maadaga ushencha ocen. Irise mestedaderazi hizba gammen wobisi naagi bayila deners elqisi eriqa qaza gaaththon buunisi sheniqa gaaththa ere gaxe sohane soysi wonthi gaaththon de'en hizba duphakko wobisi dobi kaysos hizba kayenersko utisen. Eren Ayroppis issa woshen wobisi dobi kaysiqa koole melisis giddise iwudir dambi saris elqe sumi ga'i gabe iddila firqa kadiso shencha ocen. Buune zal'e boken tatise goshaqosende buuna mellosi athende gaaththisi kelisiri mankabe osende maadane kaalane habto shencha rise mestedaderazi elqisen. Tophiye Finlande ambasadera Sinikka Anteli badaniqa baare taata Tophiyane habti xile uche axis daaka yeti bori gaaththos bulxisi yekise xaafise kiita habti kititon de'enersko elqisen. Hare kilile doomisen gaaththe goshe wostis yekisane hanthe wodiye kiite erel porjektane minthi buune wostis yekise kiita bestos irtisi wotiri kitito sherisko nashen. Tophiya Ayroppe issa woshen ambasaderazi Soopu Piroomin badaniqa goomate buune wosta maraja kica kicane yekise kiita yestosu shencha elqisen. Meese nu telebizhiina hidhuson do hantha bonir yeke yeke woriya intiri bonthon intini habta feshin nabi tana Admas Phexiroos da hare Kapathe mashqare baara intiri imire baara kadise iyezon hare neythen eqenu programan habta duneti iza xaafen diggen.